Tuni Kuki News hin ve jouse nabonchauvin lemna hiuvin, tunin jong i gamsung, i namsung thil umdan ho avelin update hin bol u hitin, tuni video hi anivei channa ding ahitan, 21 June 2026 ahin tuni hi. Tuni thilsoh ho chu i vetna hileh eiho Christian chate dinga Sunday nikho hi ni poimo ahin, chule i Pathen hounau ahikeu hilouva tuni hi Father's Day ahi ti jong hi hetsoh keu ahin, pate nikho ahin, pate kisemphatna dinga phat chenga totna ina nei ho ahilouva ahileh, pate ho kisemphatna dinga ina seisei jinau nikho chu ahitan. Ahinla hiche tobang thilsoh aum nunga jong, tunia Kuki chate kilungkhat theilouva, aning aninga eima mathoh cheh a pan i lah nalai vang hi phamo akisan, tunia hi veleu chun agenthei ahahsa hi koi ham. Na, eiho hi khat le khat i ki-oimo to jiu chu, khat nin asei ahileh, Lamka lang hon gal nahin pandoh uvin, tua Kangpokpi lang hon genthei kathoh phat nauvin, nei kithopi nom pouve. Na, hiche khat na kingoh jiu chu. Ahileh khat nin asei ahileh, nangho lang aboi laiya keihon kakithopi uvin, tua nangho lang aboi phat na keihon nakithopi pouve, ki-oimona jinga hi i namsung hi dim ahitan, ahinla ka nam mite ho kaseidoh nom pen chu, i gamsung, i namsung boina hi gamkai khat le khat, keima gamkai, nangma gamkai, keima area, nangma area tia kikhen ho, hiche ho hi akhatna ahin. Anina a chu ahileh, i gamsung uva alen alal vaihom ho sumdu jeh a tunia hiche tobang gentheina i toh u ahi ti jong hi anina ahin. Hiche hi i hetthem lou laiseuva tunia mipi hita hi gentheina i thoh jing diu ahin. Hiche tobanga mipin genthei thoh tapoute. Hiche tobanga mipi genthei hahsatna ho Kuki nam sunga dinga phatante i tiuva, enough is enough i ti tauva ahileh, mipi i dindoh u ngai ahi. Tunia thalchoi u hitin, volunteer sem u hitin, thingnoi sem hat u hitin, gal bol jong leu hen, i melma ho toh i kimaito masang uva, central government in eichai ding ahin, hijeh chun ahithei ahileh tulai chu central government in jong atohkhah theilou, ahilouleh i nam sunga dinga jong thilpha pen chu ipi ham tileh, violent hijongleh, civil a kipatna, hita chu mipin movement i bol louva ahileh chun, tunia commando jat jat ahilouleh central force, security force jat jat hung kitol lut hon i chung uva, i melma ho toh kikhoi man lou hela, central hon i chung uva action alah joh ding ahi ti jong hi i het u ngaiyin, i nam sung situation, a condition hi vetna, hiche dungjuia hi movement i nei ji diu ahin, ahinla eiho hi movement i bol them ji pouvin, tunia Leilon khopi sunga thilsoh ho bang chu i vetna hileh, insunga central force ho lutna, adeidei, apeichavai jeng uva, anopnopna check abol jeng uva, anop mo leh chabi kikam ho jong ahonsah loi ahilouleh akhetset peh uva, hita chu insunga check abol ho bang chu i vetna hileh chun, lunghan han a umin kinoisena alut in, eiho gamsunga hiche tobanga central force in chalona ahilouleh, hiche tobanga noise tah a thil abol vang uva hi, i melma ho, Meitei te hihen, Tangkhul ho hijongleh, a gamsung uva i central force ho chat jong chat theilou, imacha jong aboldoh theilou hi ipi jeh ham ti ahileh, i melma ho, Meitei ho gasei leu hen, Meitei ho hin, a MLA ho jong gih kit a gih uva, a nam sung uva leader, officer len tah tah ho jong phatetah a gih uva, koi tobang i gam i nam movement na a pan hin la a, against a central force hihen, state force hin mangcha a, i nam chungchanga pan hinla a um ahile, a in kihalpi ding, ahilouleh, ama chu nam against a, nam betray a kigel ding, nam jodoh a kigel ding, achunga action kila ding ahi tia. Phatetah a gihna abol uva ahile, Central Force in nasatah a panpina athum chu, ati chu, agamsung uva natoh ding dan, operation bol ding dan, mat ding dan ahilouleh, hiche tobanga search operation bolna ding ho hi athum chu ahivanga, mun khat cha a jong permission amu theilou chu. A DC nasan in jong pe theilou, a governor nasan in jong hiche tobang natohna dinga chu tha ape theilou chu Central Force ho. Ahivanga chu Tangkhul ho gasei kit leng, Tangkhul ho didi chu agamsung jenga jong alutsah lou chu, a inkom, akhokom uva, bunker asem u ahilouleh, check post asemna san u jong asuhsetpi uva, sepai camp hung kithah sem ho jouse jong asuhsetpi uva, adeldoh u chu. Hiche lai a naum theilou diu ahi, napot diu ahi tia, adeldoh ngam u ahi chu. Eiho chu, hiche mala a chu, kagamsung uva Central Force ho hung touvin tia kikou, ikou ban uva jong tunia, ikhosung uva hung lut nauva, i insung chan geiya hung lutna, numei pasal umta louva jalou hela hita chu. Adeidei a, na ahin toh pau hi ivetna ahile, igamsung, inamsunga, ikilungtoh dan, ikilungtoh lou dan u le, khat le khat, hita respect ikibol lou dan ho hi, akimudoh in, khat le khat ikitho theilou dan u hi, Hichea kona jong hi mudoh thei ahin, mi noise ichanna ho khat nu jong ahin, hiche tobang Central Force in, Kuki chate khosunga natohna ahin nei uva, search operation abol uva, in, ina a citizen, a villager ho jalou tah a, athu thu a ahin pei phat nauva, COTU ho makaina a, National Highway block bol ding ahi tia, thuphon, emergency thuphon ahin bol ho jong chu inamu soh keu ahin. Tuhin inamsung uva thil umdan ho, chule thilsoh ho, abanban in hilchetna hin nei kit u hite, iti pan ilah diu ham, mipi ikijet lou uva ahile, tunia hi Kuki chate idin jou lou diu ahi. Thal a ikison uva, VV a ikison uva ahile, tunia hi, hiche VV khang chu kichai ahitai ti jong hi kaseidoh nomin, masanga Meitei ho toh ikidou uva, Meitei hon thal ahin kichoi uva, ahin bulu lai uva chu, thal ngaicha a, VV kingaicha a, gam kingah ding kingaicha ahin, tua hi iboina pau hi gam kikeu ahitapon, eiho gamsung jenga jong boina um ahitan, hijeh chun i society u, i system pau hi Kuki chaten ikisem phat u angai ti pa hi amasapen a igasei thei u hintin, news khat gavel leu hen. The Times of India in tunia news a kimudan dungjuia chule NET exam ho hi Manipur gamkai sunga dinga jong ana umin, hichea chu mi 8000 langin tunia chu exam ana bol e ti jong hi mu ahin. Hiche exam mi 8000 langin exam ana pehna a chu Imphal East le Imphal West sunga hi center 14 aumin, aban le Churachandpur gamkai sunga hi mi 862 in hita chu exam hi appeal ana bol thei uvin, aban le Chandel district nga JNV a kona hi candidate 201 in exam ana bol thei in, aban kitna chu Noney langa kona hi, Noney district nga kona hi mi 15 ana bol e ti jong hi, mi get nin ana bol in, aban le Tamenglong district nga dinga hi mi 15 exam ana bol thei in, Kangpokpi gamkai, Kangpokpi district sunga dinga hi mi 20 exam ana bol thei ti ho jong chu mu ahin, itobanga igam inam boi henlang, ahilou le ichenna gam u boi lheh jongle, tua hi Meitei gam sunga lutna exam peta louva, eima umna sunga exam ikipeh thei pau jong hi, eiho dinga khantouna, machalna khat ahin, tua hi gam boi hi henlang hile, Kangpokpi ho jong phaiya che diu, Lamka ho jong phaiya che ding, hita chu umna lai ding, Meitei ho thu noi noi a hi ikun kun nalai diu ahin, ahinla tua hi separate administration hi, official tah a kiphongdoh hih jongle, Meitei ho toh i kikhen nauva kona hi, Kuki chate a dinga jong ichan hamkhat a khantou machalna i gamsunga um e ti chu, hichea kona jong hi mu thei ahi ti chu i ga phondoh u ahin, tua hi eiho hin i gamsung i namsunga khat le ni ahung kimat a i lungneo pai chu, hichi tobang chu ahipon, tua jong hi eiho lang keu ahipon, Meitei ho lang jong hi aphat chenga kiman u ahi ti jong hi i het theina diuva, avel avel a hichi kasei ahitan, amaho a hi ni chenga kiman tobang ahin, ahinla update ahung kibol jou jipon, amaho kimatna thu ho i seisei uva chu akanatna um deh lou ahin, ahinla tunia i hin seidohna pen u hi, ipi jeh a i hin sei u ham tile, eiho Kuki chate i lungneo ji dan u chu, eiho gamsunga mi khat le ni ahung kimat le, athi tobanga i gel u ahin. Hichi chu ahipon, i namsung i gamsunga aching thei lou ahilou vai le, kivenna dinga vel ijat ham khat kisei a, hichea thusei ngailou ho chu akiman ding mong ahi. Ahinla i chi i thei uva, i movement pau hi dihtah a lam i jot nauva hile chun, koima akimandoh jong i um lou diu ahi ti jong hi kaseidoh nom in, tunia jong chu security force hon operation abolnauva hi, KCP ho le PREPAK cadre ho aman uve ti jong hi mu ahin. Hichi KCP ho hi mi khat aman u ahin, PREPAK ho hi mi ni aman u ahin. Hichi cadre aman ho hi thal toh ana mat thau loi jong aumin, thal jao louva, hitia chu demand letter ho toh amat khom u jong um kit ahi. Hitia chu Meitei ho jong hi aphat chenga kiman u ahin. Amaho vang vang chu Indian government in ban abol khum nunga jong, hitia chu India gam a kona atum a kivaipoh ding tia panla ahi jeh uva hi, Indian government in jong ahol jing ahin. Hichea PLA khat pa jong hi Lieutenant Colonel akitin, hichepa jong hi ga ve leu chun, ama bang chu PLA cadre khat ahi vanga chu Goa langa kisel chu, gamdanga ga kisel chu, ahi vanga report aum jeh a chu, ama hi masanga pat a ana kitup khat ahi jeh a chu, hichi langa jong hi police hon ana mandoh thotho uve ti jong hi mu ahin. Hichi tobanga hi Meitei ho jong kiman jing u ahin, ahinla amaho hin tuni chan geiya lungneo louhela pan ala u ahi. Hichi sepai hon man jongle khatvei le kihuhdoh kit nante, hichi tobang hithei ahi ti pa chu lunggel anei u chu, eiho chu khat i kimat nauva hile, tua kiman ho hi huh pou te tina ahipon, i huh diu ahi, ahinla i kiven theina diu pa joh chu kisei ahin. Hichi tobanga kimat theina chu ipi jeh ham tile, thal choi, Indian dan kala natong ahi jeh uva chu kiman u ahin. Tunia eiho Kuki chate hi ga ve leu, village volunteer ho bang chu i gam i nam vengbit dinga, i gam i nam vengbit lou thei ahi, vengbit louva mo um thei i hilou phat nauva chu, Central Force in la i gamgi u i ngahpi, hoitah a i guard pi jou lou jeh a chu, eiho le eiho volunteer i hin kipedoh uva, hitia chu i gamgi hung kingah a, i gamgi uva hung kigol a, pan kila ahi bouvin. Hichi ho chu alangkhat a sepai in amat le ipi bola i pedoh diu ham na. Hichi ho chu i chu thei u ahi, ahinla tunia hichi toh kitoh louva, Indian danpi toh kitoh louva pan la ho chu amat tengle eihon jong kichu teitei thei kit lou ahi na. Hijeh a chu ahithei ahile tua hi Kuki chaten tha i neina ding pen u le i movement u achalna ding pen chu ipi ham tile, i nam sunga kilamkaina ahilouleh i nampi hetpi louva, i nampi johdoh ho mo vet phat hita lou. Aban le i nam johdoh a pang jinga, i nam movement na a ling le khao a pang jing ho hi aning khat a koidoh phat hita na. Hita chu pan i la uva, mipin i tumkeh uva, tua i thil thum pau hi phatecha a chalhah theina dinga mipi i kipat u ngai ta chu. Tunia hi SOO ho ti jongle hon, SOO ho i ngansi uva, kum ijat ham, amaho talks anei theina diu tia i hung pan uva ahile, talks anei thei phat uva, tua thip mang kei ta, ahile MLA hon separate administration kadei uve tia. Hichong chu i hin tosot kit uva ahile, amahon eidalhah kit uva, Manipur government support abol kit ta. Ahile i gamsung i namsung vengbit dinga, i sepai ho pan la sa o hi ti iti va hi le. Tuni a hi Manipur government la so nom lo va amta. CSO ho iti kit nai le CSO hon jong a het letter na sana jong Manipur dalla nom lo va pan la jing ho chun hoilai a separate administration i mu diu ham, ka nammite ho? Tu a hi pan i la lo vai le lha li lha nga ho bo hi phat i nei u ahitan, hichi hung kichai henlang hile 2027 election a hi kho chi hung kisu ding ahi in, hiji chun ka nammite ho i kigot no angaitai ti jong chu ka seidoh nom in ahi. Tu hin Hindustan Time a kona article khat ga ve kit lo han. Kangpokpi langa Kuki Zo body hon highway akha tave. Ipi ji inam ti ahile gunfight erupt with security force ti hi chu. Na thal kikapto na a um ji in hichi va hi highway, National Highway 2 ahi in National Highway 37 ahin akikha tai ti a emergency a Kotu hon thuphon ahin bol vin, Kuki body Kotu hon hita chu statement khat ahin bol vin, emergency a hichi highway teni kikha ding ahitai, block kibol ding, indefinite blockade kibol ding ahitai ti a thuphon ahin nei ti hi chu ahile hichi chu ipi ji a tuni a Kotu hon hichi tobang Highway 2 le Highway 37 kha ding ti a togon anei thei ham, ahilole hichi va gunfight kiti hi hoilai pen a um ham tile hichi hi adi ta a sei dinga masanga pana security force, center force ho jong hin thudi a sei lo chu fake encounter a bol chu nan le fake encounter a bol va jong chu thingnoi ho to akikap to in, akikap to na encounter a mi khat thi e ti hi chu tu chunga jong hi sepai ho hi a gari a trip a trip ma gari ijat ham khat hi hung kitol lut nuva Kangchup hlang til hen Leilon Vangkhol na nga hi hung kitol lut nuva tama tam hi hung lhei lut nu chu, ahung lhei lut nuva mipi ahin sugen thei phat nuva chu Kotu hon hita chu press release ahin bol va immediate ta ti chu apet pet na highway ho khatup ding, mipi kiven theina dinga phateta mipin panla ding, National Highway 2 ahi in National Highway 37 ahin hichi ho hi nilhah lang pung 4 a pana chu agang thei pena kikha ding, hichi ho hi order ahung kiso kit toka kihong lo ding ahi ti a chu agang thei pena hichi tobang thulhuna ahin nei u chu ahile tu a hi CRPF ho hin hichi tobang bullet proof gari ho mangcha a sunga hi a hlom pena mi nga nga to bang to mai thei chu ahile hichi va thu kiza dana chu gari hi 100 lang ahung kitol lut ne ti chu, 100 na chu khatna chu mi nga nga to a 100 ahung lut na hile chun mi ijat tam i het no chal na, hichi chu ahile eiho Kuki chate khochen dan to ga hisap leu chun kho khatna hi a hlangpi a member a tam loi hi 300 a kilhing zo dem, hichi ho chu kihi bep ahi, a hlom ho chu mi 40, 50 ho bep kihi ahi a, khuti ai le chun sepai mi 500 lang hung lhei lut ho chun nomta a kho khat chu a control thei ti chu kimu chu hichi ahi ja chu. A lom lom a hita hung kitol luva, a in a in a hita chu lut nuva, a dei dei uva a cha luva, pasal ho sisi hita hi a kigol sah uva, check a bol luva, numei ho a ning khat na not nuva, in sunga lut nuva, nei le lam ho jouse a kai doh uva, mutna ho jong, box ho jong hita hi a dei dei a the thang uva, a dei dei a a cha jiuva chu mipin kidei lou va, hichi tobanga imacha hi lou khonei ho, civilian ho, innocent civil ho, imacha suhset na bolset na ahi lou va le seiset imacha nei lou ho chunga gentheitah a ahi lou le dei um lou tah a na kitong ho, security force ho check bol dan a kidei poi. Hichi tobanga se neina, lang neina kibol a, operation kibol a, Meitei le Tangkhul langa bon bol thei lou va, Kuki area gamkai sunga Center Force hon hichi tobanga na a toh pau hi a kidei poi. Hijeh chun a gang thei lam pena Kuki area gamkai sunga hi highway ho ki block ding ahitai ti a Kotu in thuphon ahin bol ahi in, hichi thuphon ahin bol dungjui a chu mi a tam thei pena hung lhai doh uva, highway ho a hung tou uva, gari ho kham thei chan kikham a, hita chu i nam sunga, i gam i nam vengbit dinga volunteer ho thinglhanga jingkah a pat a an ne man lou va, hita chu sepai hon suh del to del hava, gamla a um uva, thal a kap khum u ahin. Gun fight kiti chu, a langkhat a, a langkhat a jong thal hung kikap mai le, chu chu gun fight kiti ahin. Ahinla tua hi firing um dan hi, Centre Force ho bou hin a kap uva, eiho lang ho hin a le thuh lou. Samsau en, samsau lou hi jongle, eihon kile thuh lou. Kijam a, amaho to kiboi a kiboi ti a chu, kidalha a hita chu, kikhin doh ahi bouvin. Ahinla Centre Force ho le State Force ho hin, thal ho a lhauvin, a umna lang ho hin, nasatah in thal a kap uve ti hi chu. Ahivanga chu news a kiso dan a chu gun fight, a lang a lang a, thal kikap to dan a chu, kisei kit chu. Hichi tobang a hi, a phat chenga narrative war a hi Kuki chate mo theina ding chan a hi, ngohna kibol ji a. A ban le hichi, i nam i gam gentheina jal a, lamkai hon lhang ahin sap uva, mipi ho hung kon doh uvin. I gam i nam a dinga, pan i lah phat u ahitai. Ground a kisuh to ding ahi, lam le ni tin diu ahi ti jongle. Mi khenkhat nin, kei ka jao lou jongle, ipi khoh dam a che ding tam na ta, a bol ding um na ta ti. Tuni a hi, hichi va pan la ho sin, iti ham khat na vangsetna toh le, i na um ho jong nom na sah dih lou diu ahi. Hijeh chun, i nam sunga genthei hahsatna i toh uva, lamkai hon pan chah ding dan ahi lou le, pan ding dan, pan mun ahin hop ding uva, hung doh uvin ti le, hung doh ding, tou uvin ti le, i tou diu, ding uvin ti le, i din u ngai ahi. I gam i nam khantouna ding le, machalna ding le, hatna ding a chu, chapang student ho tobang bang a, i um u ngai ahi. Tuni a hichi tobang a hi, sei ngai lou va, a vel a vel a, mai na kisap ma, eng ho ho va, i kiho teng u le, khat le ni hung pot jiu ho hi, ahi thei ai le bol dau hitin. I gam sunga post khat a hung gin a, ahi lou le, i lhang lamkai khat nin, thuso khat ahin bol ahi le, kei ka jao lou va hi le, a jao ding um lou ahi ti pa hi, i kihet nuva, i population i vet nuva, i population a lhom jeh a chu kei ka jao lou va hi le, hi thei lou ahi ti pa jo ahi, pan i lah jo diu vin jong ka nam mite ho ka hin tim kit in ahi. I lampi kha va hi, eiho sisi genthei i hi pouvin. Eiho hi tua hi, Milong hon, i lampi u ahin khah pi va hi le, Meitei ahi in Milong ho ahi vin, eng ho ho va i bol va, ahi lou le social media video jat jat sem va Kuki chate, thal hoi hoi na kicho vin, ne ding chah ding nei lou va, na thi gam diu ahi ti ho po, i sei ho hi, ahi thei ai le, tin le ha tho a i pan diu ahi. Koi ham a genthei lou ding. Gal bol a nomtah a hin khomang koi um ngai am? Ki um lou ahi. Genthei hahsatna i thoh ding mong u ahi. Ahinla tuni a eiho genthei hahsatna i thoh u hi. Eiho sisi i hi pouve. Tuni a hi Milong ho ahin Tangkhul ho ahi vin amaho jong refugee dimset nu ahitai. A phondoh lou thu ahi in. A kho a veng dalha a jam a. Hita chu amaho jong relief camp a kisem uva. Tuni a official tah a jong government koma thum ngam lou va, Milong ho ahi vin, Tangkhul ho ahi vin, hita chu khosa jong hi dimset nu ahi in, a ban le Meitei hon jong, a phat chenga Tangkhul ho le Milong ho, a tosot jing vang uva hi, a gam sung uva, LPG gas ho hita ta, ahi lou le thao hita ta, i chu ho, a gam sung uva a lut lou jeh uva hi, amaho gam sung jong hi ichan ham khat a boi ahi ti pa hi i het nu ngai. Tuni a a genthei a hahsa hi Kuki chate sisi ahi pon. Government in a mat jong Kuki chate sisi ahi pon. I melma ho jong a man uve ti hi i het u ngai ahi. Tuni a hi eihon thil khat i hin bol uva, sepai in i hin mat ham ahilouleh i gam sung uva neh le chah a hung hah ahile, eiho seh seh a a hahsa dan a i gel uvin. I thoh kha lou jeh u ti ding ham ahilouleh, i lungneo jeh u ti ding ham, hichu ho mei mei ahi. I boi pei jing jiu vin, hichu ho a i boi ding ahipoi, ka nam mite ho. Gal i nei ahile hichu ho chu a lhung ding mong ahi ti ahi, i lunggel uva, i concept uva hi i koi uva, i lungpi i khol u ngai ahi. Tuni a neh le chah a hung hahsatna, thil le lo man a hung tam man a chu, mo lungneo ding ahipon. Tuni a ka pan mun hi khonung le ka zalenna ding ahi ti pa joh ahi. I gel uva, lunglen tah a i pan diu ahi ti pa joh chu ka ga seidoh nom in. Ahile Ukhrul District langa jong hi, amasa a jong chu CSO kiloikhomna, Kuki CSO Working Committee hon jong thuphon ana bol uva, Ukhrul District gamkai sunga DC pa henga hi panpina ana thum u ahin, ajeh chu Tangkhul ho hin amaho a ding bou a supply akibol uvin, Ukhrul District gamkai sunga Kuki chate chenna ho a hi neh le chah imacha supply aum thei tapon, che le vah lena lampi jong akikhah gam tan ahile, hichea hi DC in pan hin lan lang, Kuki chate chenna ho a neh le chah hahsatna, che le vah lena aboina ho a hi Central Government le State Government in pan la hen lang, Kuki chate ka genthei ka hahsatna ho hi DC in nei hin vetlhah peh in tia chu panpina ana thum u ahin, ahinla tuni chan geiya hi Ukhrul gamkai sunga DC pa in imacha abol thei lou jeh in, imacha ahin boldoh nailou jeh in, tunia jong chu nute ho ahung kondoh uvin, toumun kiphinna ho jong ana nei uve ti ho jong hi mu ahin. Hiche tobanga hi min agamkai sunga DC hihen, State Force hihen, Center Force hijongle control abol thei chu atha jet uva. Hita chu agam sunga chu ama DC aumpoi, OC aumpoi, SP aumpoi, ahilouleh State Force kahepoi na. Amaho gam sunga lut ho chu, amaho tha a chu control abol thei chu, eiho Kuki chate tuni chan geiya i kilungto lou jeh uva, nangma gamkai, keima gamkai, nangho lang, keiho lang i ti jeh uva, tuni chan geiya i gam sunga DC hihen, SP hihen, ipi hijongle, tuni i nam sung, i gam sunga cheng ho nasan gei jong eiho Kuki chaten control kibol thei lou ahi. Hijeh chun mi jat dang nam dang ho banga, agam sung uva cheng ho athu thu a, amaho thu thu a, anunsah banga, eihon jong nunsah u hite i ti uva ahile, i kilungto u angaiyin, thakhat a i dinkhom u angaiyin, hiche i dinkhom tokah uva hi, i gam sung, i nam sunga, i nampi gentheina hi tanglou ding ahi ti chu achaina a i ga sei thei u hintin, i hetthem diu ka tahsan in, ka nam mite ho. Ahithei ahile, tunia hi Kuki chate a dinga lam khat bou um ahi. Mipi i kilungto uva, mipi i dinkhom uva, i gam i nam johdoh ho, iti pan i lah uva, iti i gachah diu ham. Hiche ho hi i ngaito diu, iti i suhthip diu ham. Na, hiche chu a point khatna hintin. Anina a chu, tua hi eihon thingnoi, ipi thal choi a gal bol ding i ti uva ahile, hilou ding ahi. Ahithei ahile, mipi i kondoh diu, i nop mo uva ahile, DC i khah diu, State Force i suhmang diu, keiho State Force a thah kisem diu ahi tia hi pan i lah phat u ahitai. Hiche i boldoh lou uva, Manipur government i jop mo uva, Manipur government a kona sum le pai kilah laise uva chu, amaho soh ahi diu ahi ti chu achaina pen a ka ga sei thei intin, tuni Kuki News in be a hin ngailhah jouse, na chung cheh uvin ka kipah in, na boncha uvin Pathen in phatthei naboh jing tauhen.